Hi lugurao, ani YouTube khe subscribe khlaiyarao khrip khe hamba sainbli. जितने भी दोस्त हैं, मेरा चैनल को सब्सक्राइब किया, उन तमाम दोस्तों को शुक्रिया और गुड इवनिंग सभी को। तो कैसे हो आप सब? Bede jadu lugurao buthu? Hello, hello, hello. Phai laiba phai. Hello, hello, hello. Hello, Student 999. Bede jadu, majang? Hello, khrip khebo hamba sainbli, Student 999. Ning khebo hamba sainbli, bede jadu? Nini video buthu la bede jadu? Ang nuba views hamsining hamhi phaidu ni, obani hamsi khlaihi slam phalang. Sainsi million subscriber maihi nang. Hi, hi guys. Jondu ang jini live ha khrip khebo, sere sere phaidu, angbo naiha nang. Nang mithiya ma mithidu, hamsining mithidu. Video bo naidu. Nini video buthu khebo naidu. Mithiya ma, hamsining mithidu da ningkhe la. जितने भी मेरे यार हैं, दोस्त हैं, सभी को गुड इवनिंग। सभी को वेट कर रहा हूँ, आता कि नहीं। Sende ang bo kesa jonha nang baodu. Sere sere phaidu, kesa naiha nang. Lining live ha phaiyaba khrip khebo hamba sainbli, lugurao buthu. Ode nisi buthu la bede jahi dong? Ang asa jaladu nisi khrip bo hamhining dong. Ode ani YouTube channel khe subscribe khlaibani sgang thawa nisi khrip khebo juthai thiladu. Hamba, hamjaoma khasaoma riladu. मेरे यार, मेरे दोस्त, जितने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, उन तमाम दोस्तों को फिर से दिल से शुक्रिया। Ode grao masi singma, obani si khrip khebo, sere sere live ha phaikha, buisla khna naidu? Ani sound clear ja naidu na? Comment acha. Nisi masi na ani comment ri. Nisi naji story kharmin khe hamjaodu, ang bokhe lawi phaina nisini lagi. Promise. Hi, lugurao buthu. Hello, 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 hello. Ani live ha phaiba ha. Kesa mithijao ha. Comment khlai ha. Hi thikhabo, asba thikhabo. Sere sere naidu. Hi thiya, khrip bo. Hi thiya khala ang bo khade de, khaja si jala nangmu. Sere sere naidu. Nisi buthu la bede jahi dong? Khobor sobor bede jadu? Ang asa jaladu nisi khrip bo hamhining dong. Nalai bo lining hamhining dong thing. Ang bo jini Dimasa ni bising ha saosi gini lai ani kharmin buthu khe khnahi kesa motivate maidao thing bao dada, oleni story labu phalangdu. Hamba hamya la subung buthu la sla bose, jola bose. Lamayung lama ha miyung himhi thangyaba khe sisa de singla bose. Jing asba khusi dangba ha, haba jenba ha, subung buthu jaba jaya de sla bose. Masi kharmin rep, ang video slam nang dada. Okay, ang try khlai nang. Ode nisi la lining face phunu dada story slamdu, naba video slamdu da. Oh, nini ang baohining dong. Nine masi script rep dada haya nang bao dada. Nisi slam phunang si slam phiya di bula. Nisi sainlai, nisi lai, Student 999. Ang script rep dada nine naba haya nang baodu. Masi story ni sab ning. Nisi face phunu dada story slam. Ode Student 999, ning na blai khade ani WhatsApp hi thiya. Nabani thikhala ani phone register khlaibani number buthu giri kha si. Obani ning hi thiya khade ham nangmu. Hi, please speak English. इंग्लिश तो मुझे इतना नहीं आता। सॉरी, माफ़ करना। कच्चा हूँ बहुत इंग्लिश में। तहा। हाय तहा। हाय दोस्तों, तहा, आपसे मैं बोलना चाहूँगा, मैं इंग्लिश में थोड़ा कच्चा हूँ, मैं नहीं बोल पाऊँगा इंग्लिश, सॉरी, माफ़ करना। हिंदी अगर समझती हो तो हिंदी से बात कर सकती हो। Student 999, ning ani WhatsApp ha hi thiya de, ang nine script rep dada haya nang. Hello guys, hello, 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 hello. Ang baola baoladu, mona lai bo live phaimani, ode skabo phaisramya, ode jadladu. Skabo try khlai phalang nang lening live ha phaimani. Nisi buthu jang sainlaimani, ani channel khe bidi subscribe khlaiba bo buthu jang hamsi khlai, mojangsi khlai sainlaimani. Hi, hi. Duro tu hi. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Nini number riba, dada. Ani number. Ning Facebook ha hi thiya. Dei. Skaning naba ja nang. Era de riba kesa problem da jadu. Student 999. Ani number giriba nini? Skang dongbalai jabala. Skang dongbalai jajaoba nini number. Acha, Facebook ha ang khe naba ja hi thiya, ode skaning ang naba ja hanang. Number ri hanang. Ode khrip bo hamba simply ani live khe naiyarao. Nisi nanji story khe hamjaodu ang ane comment ha thiya, ang bo story khe labunang. Ode nisi story slam rima baodu skade ang bo try khlainang, slamdu, sereba sereba ne ang slamkha. Sereba sereba la baodu, ani story khe masi slam khala hamnangmu baodada. Obani ang baoladu, nisi nanji story khe slam rima baodu, ani comment ha thiya, ang slamnang. Ibo habsao ha de khrip nebo masi niya masi story dong. Kharmin dong. Jongna giri, lugurao buthu. Serebani hamjaomani kharmin. Sereba saomin mukhang jayahi thoyabani kharmin. Sereba dukhuni kharmin. Serebani haiger jaoyabani kharmin. Bangbi. Angbo labu phalangdu, dukhuni, khajamani, waimuni, breakup ni, motivation, khrip jadi ang labu phalangdu. Kesa hamjaoma khasaoma riya, belai khala. Kesa support leya, saosi subung sgang thangphumani, kesa support nangdu. Luguraoni. Rang rila nangyamu, nangbala, thikhabo jini Dimasa la kesa support khlaiba kom jadu lai jajaodu, ani sabadi. Kesa kom na. हाय दोस्तों, जितने भी मेरा लाइव अभी फ़िलहाल देख रही हो ना, तो कमेंट में बताना हाय बोल के, तो मुझे भी अच्छा लगेगा। तो कैसे हो आप लोग? मुझे उम्मीद है, आशा है आप लोग बहुत ही मस्त, ज़बरदस्त है। और वहाँ आप जहाँ रहती हो, वहाँ बारिश का मौसम कैसे है, बताओ। यहाँ तो बारिश आ रहा है, अभी फ़िलहाल बारिश का मौसम है। तो आप लोग का गाँव में, आप लोग का होम टाउन में कैसे मौसम है, बताना। यहाँ तो अभी बारिश हो रहा है थोड़ा थोड़ा। Nadi bumu jalangkha Facebook ha? Mintu Daulagaphu. MINTU Daulagaphu. बहुत टाइम से मैं चिंता रहा हूँ आपसे बात करने की। फाइनली आज हिम्मत आ गई कि बोल मुझ पर भरोसा करें। फाइनली एक वक्त था जब इस घर में किसी को कोई नहीं मिलती, यहाँ तक कि मेरे बाबा को मुझसे कोई नहीं मिलती। लेकिन मैंने इन सबके बीच में आप एक इकलौती थी जिन्होंने मुझ पर विश्वास किया। Facebook ha Mintu Daulagaphu, ning smaikha ning maina. Magin jadu, aspa masia, naba hi thiya, skaning ang number ya nang ula. अगर मैं लाइफ में एक बार ठान लूँ सबसे दिलचस्प बात तो मैं सब कुछ कर सकता हूँ। अगर आज मुझे नाकारा होने से जिम्मेदार होने की पहचान मिली है तो वो सिर्फ आपकी वजह से मिली है। लोग चाहे कैसा बोले कि Hello, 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 guys. Bede jadu, lugurao buthu? Ang dini olining live ha phaiyaba nisi buthu jang sainlaimani, आप सभी से बात करने के लिए आज मैं लाइव में आया हूँ, तो आप लोग बताना कि कैसे हो? क्या चल रहा है आपके लाइफ में? तो मैं बताना चाहूँगा, आप ना जो भी स्टोरी अच्छा लगता है, वो मुझे बताना, मैं उस स्टोरी को मैं लेकर आऊँगा। मैं कहानी बनाता हूँ, स्टोरी बनाता हूँ, मोटिवेशन, लेकिन हिंदी में नहीं बनाया, लेकिन कोई अगर हिंदी में चाहती हो तो मैं बनाऊँगा, ट्राई करूँगा। ठीक है। Hi guys, तो आओ लाइव में। हेलो, हाँ, Student 999। Ang yaohon ha riyanang number. Nini message phaikha, nukha angbo. Student 999. Laisring Daulagaphu. Nukha ang nini message khe, ajang. Yaohon ha nini number rihanang. Hello, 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 hello. Live ha la phaidu thikhabo comment ha hi thiya. Gajaba. Hi thiya, ang bo kisa khajasi jadao lanang. Hamjao lanang. Nisi buthu hi, hello thiya khani. Hello, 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 lugurao buthu. Bede jadu, khabar sabar? तो कैसे हो आप लोग? लाइव में आते हो लेकिन कमेंट नहीं करते हो। Ji nuhi longthai da lem sen. Bo ji khe bo serba lingnai dong. Ani live ha phaihi comment riya hi da thangla. Nini comment masi khe nuhi ang khajalana. Hi, lugurao, hi, hello. Hello, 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 hello. Hi, guys. Nisi khrip khebo ang grao masi singladu, nisi naji story khe hamjaodu, ani comment ha thiha, ang bo story khe labuhi phainang. Hello, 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 hello. Nisi naji story khe hamjaodu, ani sainthiya, ang bo story khe labunang, ang bar bar thiladu. Asba story bo. Nini favorite story naji, ani sainthiya, bo story khe ang labunang. Hello, hello, hello. Hi, guys. कौन-कौन मेरा लाइव को देख रहा है, तो मैं उन तमाम दोस्त से ये कहना चाहूँगा कि कमेंट करना ज़रूर। एक बात हमेशा याद रखना मेरे दोस्त, कि सांस जितना ज़रूरी है हमारे लिए, उतना ही खुद से प्यार करना ज़रूरी है। माना कि आपके पास बहुत सारा दोस्त है, प्यार है, लेकिन क्या पता कल आपको अकेला छोड़ के चली जाए। इसलिए हमेशा खुद को प्यार करना, खुद पर भरोसा करना। आजकल के ज़माने में ना, आजकल के ज़माने में लोगों को रंग बदलने में वक्त नहीं लगता। इसलिए ना, खुद को संभालने के लिए सीखो, अकेला रहने के लिए सीखो। क्या पता कल में कोई आपको अकेला छोड़ दे, है कि नहीं मेरे दोस्त? कमेंट में बताओ भाई, जो लाइव आया, कमेंट में बोलो, हाय, हेलो, कैसे हो, कैसे नहीं है, कोई तो बोलो। चुपचाप क्यों रहते हो, उदास हो क्या? मत फेंको पानी में पत्थर, उसे भी कोई पीता होगा। मत फेंको पानी में पत्थर, उसे भी कोई पीता होगा। मेरे लाइव में आके कोई तो कमेंट करो। तेरा एक कमेंट देखकर मैं भी खुश हो जाऊंगा यार। मुझे ना, मुझे नहीं बताऊँ। कुछ बोलना था आप सभी से, लेकिन आप लोग कमेंट कुछ भी नहीं बोलते हो। शायद उदास हो। उदास कभी नहीं रहना मेरे दोस्त, उदास कभी नहीं रहना। धीरे धीरे मैं हिंदी में भी स्टोरी लाऊंगा। कोई अगर पसंद करते हो हिंदी में, तो हिंदी में भी मैं स्टोरी लाऊंगा। अभी मैं फिलहाल jang slamdu. Nabani skala, malai ni kharmin buthu khe la, malai ni nailadu, khnaladu, bangdi. Jini Dimasa ni bisingha kesa kom. Ang ringba lailai, blaiba lailai labu phalangdu kharmin. Malai asalai baokhabo, asalai thikhabo. Slat beragi. Eboni ani khajama, jani khajama khe na. Malai asba thilathing haiger manang. Waimu, waimu dukhu khede, jani waimu dukhu khede, malai ni puisa ridada bo baraya malai. Ode khajama khe bo puisa rihi thikhabo, jing barai la phiya. Jani khajama khe na, jani yaoha ning dengla. Malai asba thilathing, khamao masi dikhna, khamao masi dengla. Jani khajama khe, jar nanglai, jar, jani yaoha deng. Da haiger. Nalai bo khading. Story la ang la era live ha la cha din la kali ning phaiyaba live ha. Nalai bo ili ning phaiphalangnang baodumu, baoba la thikhabo sramyadu. Try khlainang ang live ha phaiphalangmani. Nisi thubo kesa support khlai, subscribe khlai. Ang asa jaladu nisi subscribe khlainang baodada. तो कुछ सपोर्ट करना मेरे यार, मेरे दोस्त, सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। ना पैसा, ना सोना, ना चांदी, कुछ भी नहीं लगता है ना, एक सपोर्ट करने में। तो प्लीज़ भाई, सपोर्ट करना। कहीं ना कहीं किसी ना किसी का सपोर्ट चाहिए एक इमारत खड़ी करने के लिए। तो प्लीज़ सपोर्ट करना। Hi. Comment hala saosibo musibo thiya, thibala, thikhabo live hala saosi gini gatham. Duha gatham thep naidu. Ani khlai boning best. Nisi gatham naidu da. Nisi khlai, nisi khini ang best bowler. Jon 100 ni bising ha saosi gibi aba lugu dongkha ning jal, jal, habsao. Jon 100 ni bising ha 100 lugu nangdaoya, saosi ning best. Obani nisi gatham ani live khe naidu. Ang khamjaodu nisi khe. Thank you so much ani live khe naibani. जो भी मेरे लाइव को देख रहे हैं ना, कमेंट में तो कुछ बोलो, कुछ बोलो। उदास हो क्या? उदास नहीं रहना। आपको देखकर कोई तो खुश होता होगा, तो आप अगर उदास होगा तो वो भी उदास हो जाएगा ना। तो इसलिए कभी भी उदास नहीं रहना। हम तो उदास नहीं रहते कभी भी यार। किस लिए उदास? लाइफ में हमेशा खुशियाँ ढूंढो, हंसो, हंसाते रहो, है कि नहीं? हम रहना ना रहकर याद आएगी। Hello, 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 hello. आज के लिए तो मैं भी लाइव यहाँ पर मार दूंगा। अभी live ni phrang ang bo thangla makha. So, lugurao buthu bili ani live khe naiba, thank you so much. जितने भी मेरे लाइव को देखा, तो उन दोस्तों को शुक्रिया। तो मैं अभी कुछ देर बाद ख़त्म करने वाला हूँ अपने लाइव को। So ऐसे ही टाइम मिलने से मैं आते रहूँगा लाइव में। आप लोग आना, कमेंट में कुछ बोलना, फनी हो या कुछ भी, अच्छा लगता है ना कोई भी कुछ बोलने से, है कि नहीं? पीछे से एक आवाज आ रहा होगा ना, मम्मी लोग सीरियल देख रहा है। कौन कौन सीरियल देखते हो, बताओ मुझे। जो लोग सीरियल देखते हो ना, वो लोग ना सीरियस ले लेते हैं लाइफ में। तो अभी के लिए मैं आप सबको बोलना चाहूँगा, tata, bye bye. नेक्स्ट टाइम मैं फिर से आऊँगा, तब आप लोग लाइव में आने से ना, कमेंट में जरूर बोलना, हाय, हेलो, जो भी बोलो, बोलना, ठीक है? आज के जैसा चुप नहीं रहना। So अभी के लिए Juthai, तो tata, bye bye. तो सभी के लिए, सबको कहना चाहूँगा गुड नाइट। Hamba sari, अच्छा अच्छा नींद आए, सपने में बड़ा बड़ा सपना आए, और नींद में बड़ा बड़ा सपना आए। हाँ, आपका जो ख्वाब है, वो आपका सपने में आए। अभी तो मैं लाइव से जाऊँगा। आप लोग लाइव में आने से भी कमेंट नहीं करते हो ना, इसलिए हमारा दिल भी थोड़ा, क्या बोलेगा, वो जो, क्या बोलता है, खंजर से ऐसे, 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 ऐसे मारा जैसा लगता है। लाइव में आता है, कमेंट नहीं करते हो। जो मेरा लाइव में आके कमेंट नहीं करता है, उसका हाथ में खुजली हो जाए। टाइम मिलने से ऐसे आता रहूँगा, ठीक है? आप लोग कमेंट में आना, कमेंट करना। तो अभी तो पाँच लोग आया है, तो तुम लोग कहाँ से हो बोलना कमेंट में। Comment sajang, nisi brani phrang naiba, ang bo, brani phrang bo naidu, bode ang khajalana jajang. पाँच लोग लाइव में आया, देख रहे हो, लेकिन कमेंट नहीं करते हो। अफसोस की बात है यार। आप लोग से मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप लोग जो भी स्टोरी पसंद करते हो, वो मुझे मेरा कमेंट में बता देना। मैं वो स्टोरी के लेकर आऊँगा, धमाका मचाऊँगा। आपका जो भी हो, ब्रेकअप स्टोरी हो, मोटिवेशन हो, आपका लाइफ का जो भी स्टोरी हो, दुख का हो, सुख का हो, गम का हो, जो भी हो, मैं स्टोरी लेके आऊँगा, ठीक है? तो उम्मीद करता हूँ आप लोग बोलेगा जरूर मेरे कमेंट में। तो मैं अभी लाइव से जा रहा हूँ, सबको tata bye bye कह के, सबको गुड नाइट। अच्छा से सोना, गर्लफ्रेंड के साथ चैट करके, गर्लफ्रेंड के साथ लाइन पे रख के, बॉयफ्रेंड के साथ लाइन पे रख के अच्छा नींद आए आपको। सो जो भी सिंगल है, उन सिंगल लोगों को भी मैं कुछ बोलना चाहूँगा, लेकिन आज इतना नहीं बताऊँगा। सिंगल लोगों के लिए मैं कल परसों फिर से लाइव आऊँगा, उसमें मैं बोलूँगा सिंगल लोगों के लिए क्या क्या करना चाहिए, क्या करने से लड़की आएगा आपकी लाइफ में, वो मैं बता दूँगा, ठीक है? ना भूलिएगा मेरा लाइव देखने के लिए। मैं कल फिर आऊँगा 7 बजे को लाइव में, ठीक है? तो अगर टाइम मिले, यहाँ पे लाइन, एक करंट जो होता है ना, वो विलन है, विलन, नहीं आता है, इसलिए मैं, ठीक है, आशा करता हूँ कल मैं आऊँगा जरूर, तब बताऊँगा। सिंगल, देखो, आप सिंगल हो, दुखी मत हो। सिंगल लोगों के लिए एक अच्छा अच्छा, खूबसूरत खूबसूरत भगवान ने कहीं पर रखा होगा अच्छा से। तो कृपया करके टेंशन मत लो, आएगा, ठीक है? तो अभी के लिए मैं सबको बोलना चाहूँगा bye bye, good night. तो Relax, please relax, calm down. हमें अब ये पता लगाना है कि वो सभी को कहाँ ले जा सकते हैं। मुझसे बेहतर तुम उस गुलाब राव को, इस गांव को जानती हो। सोचो, कहाँ ले जा सकते हैं? थिंक।